Bekkunore good morning Tripurattun. Mui ikko Tripura sidu Dhammatorot ecchong, te rangatun piri loinei. Emon ikko upasok, emon ikko dayok, jibe ikko gabucche pu, hub mature go. Tara more hor peyonde online-ot dhormo desona suninei ba ama activities follow goron. Ama Abhayadana Forest Monastery-r gom gom hamani, social work, dhormo ham, puran bola mongolotte jedokkani ham guri, aro ami dhormo desona post guri ama YouTube-ot, Facebook-ot, ini sene se. Idu ene mui aro bek hobor pellung gidi. Eba age do Mizoramot thakke yo hoijo hobor pedung. Idu Tripura eneyo je hobor pellung gidi. Onek manuj je mui hobor no pang. Tara je more ittun YouTube-ot sande ba Facebook-ot dhormo desonani sunonde, se dhoronor dayok dayika prai jagai jagai lak pangoi. Ecche pangot jeyede sigun olode siyanne. Sot dayika yo hoyekko elak, jigune more regularly mo ama video-gun, dhormo desonagani YouTube-ot san, online-e ei dhoronor guri san. Dega jatte social media-re dol way gurinei, productive way guri bebohar gurinei ami dhormogan prochar guri pari. Ajkal songsaran olode mane ekkere net-oi connect oye, songsaran technology loi connect oye. Ittun America amar jei parana harai sombhob noi. America-ttun Japan jei parana amar ittun jana ei dhoronor hoito somoy lage ba bekkunotte possible no oi. Hintu internet-or maddhome gom gom ham gurinei desona dinei di, ami idu dhormo desona di gom gom ham guri, seni manye America-ttun sunodon, Tripura-ttun sunodon, Japan-ottun sunodon. Hi dol oye songsaran. Ejana ei technology-anire, gom gom iyeganire productive way loi, positive way loi, dhormo procharotte, puran bola mongolotte use guri. Mo monan ektal huji je mui Mizoramot sidu ham gorana, dhormo desona dena, se jinisseni Tripurat bojine boji ba onyo onyo jagattun mere je idukko manye san. Aro etto manje seni sene se sroddha jakke e dhoronor. Emon ekko gabucche hudi sikulin, sibe helle 30 kilometer durottun more jeyede phang guribette, hojoli guribette. Je tara sidu ekkena ole bere jidung, siyong ek sak hei jidungoi dokke. Tara ama dhormo desona regularly sunon, iyet Facebook-ot san ar YouTube-ot san, ama activities hobor pan, more dole guri sinon. Jate hub huji ami social media-re dole use gurinei guri dhormogan prochar gorana. Bekkune guri pari iben se otte. Bek puran bola sogi odok. Tapos Chakma, jibe olode iyettun, Pechartalottun Kanchanpur jeyede 30 kilometer. More phang guribette, hojoli guribette je ekbar tara ede siyong grohon guribette. Tapos Chakma, ta bap ma gun hub dol, sanskari, binoyi, dol poribar, dol ekkore thanda, bam sare gon, edokke manuj. Hub huji Tapos Chakma ar ta baba mama daire poribarot. Aro je itto so udumo haje para para je dukko millon di siyong dan gocchon, sil palon gocchon, sil loyon. Bekkunore ashirbad. Tripura sidu ami icche Dhammatorot ami bongitte bek puran bola sogi odok.